Hinah hin Siama Mary in Pathian thu thawn tein thazaang thar laksalnak dingah caan in rak hmangsak ding i, amah caan ka rak pek ta hri ding. Sisehlaw, si kan Pathian hi a ṭha Pathian si i, harsat caan i kan harsatnak thei lo ding khop in, in kilkhawi ringringtu amah Pathian a si. Mitu kan naupa i kan fapa Mangte i hlasak vekin, kan khuina ihsin bawmnak a ra ding tiah tlang ka vun cuan tikah tiah David Siangpahrang Bawipa i hla rak puah tami Sam 121 kha Israel pawl in cun a khimi Sam 121 hi an raldonak ah tla an hmang, anmah humhimnak ah tla an hmangmi hla hi a si i, chauh yat ṭaih puai lai ah tla himi rori in hi ral nehnak kha an rak hmangmi si i, ka sim duhmi sawn cu kannih Laimi pawl i kan Pathian hi a nungmi Pathian a si. Ziang tik lai caan ah tla a kut sam in, in bawm ringring i, curuangah Isaiah sungah cu ziang a rak ti ta tile, nanmah bawm thei lo khop dingin ka kut a tawi lo i, nanmah pawl nan au aw thei lo khop in tla hi ka hna set lo tin kha a rak ti ta. Curuangah himi mi harsa ti tikah kan miphun lawng si loin minung a simi tapaoh kha harsa kan thleng lai fangte si, kan Kawlrampi pakhat lawng tla si lo, leilung pumpui huap rori in harsatnak hi a ra suak rero caan fangte kha si, a hleice in kan, ziang ka ti ding, kan tikcu caan, kan leilungpi caan tla kha a naih vivo, siatnak lam hi a pan vivo, miphun tinkim parah tla siatnak a thleng i, cumi lakah kannih Laimi pawl cu kan ram, kan khua, kan ram, kan farah, kan harsa cia betbet ah hi vek ral a um sinsin in a phunphun in harsatnak kan rak nei i, cumi ah hin thapek ka duhmi pakhat te, a saupi cu ka sim lo ding i, Pathian i thupek, maw, Pathian i thupekmi tin kha a thutlangpi kha lak ka duh i, Dan Peksalnak a tumpi 15, a fate 7 kha ka vun siar ding i maw, 7 le 8 si ding i 10-nak kha vun siar ka duh i, Bawipa nan Pathian in a lo pek dingmi ram sung i khua pakhatkhat ah nan hrinpi Israel mi a farah i bawm a ṭul ahcun lungruh tirhfak tahrat in bawm duh loin um hlah u. A ṭul zat in bawm u la, siang zat in coih u, a ti. A fate 10-nak ah ziang a ti tile, siang zat le thatho zat in pe u. Ziang tinkim ah Bawipa in a lo tuahsak ding. Israel mi lakah mi farah, mi zonzai le bawm ṭulmi an um ringring ding, cuvek pawl parah cun tirhsiang in um u, tiah thu ka lo pek a si, a ti. Hihi Pathian i thupekmi, Pathian i a thupekmi rori kha si. Israel pawl Bawipa i, ziang ka ti ding, amah i promise land, thukam ram ah nan thleng tikah himi dan pawl hi nan thlun ding timi kha si i, na miphunpi harsa zonzai an um ti na thei le na thinlung sup hlah aw timi si. Tuah tlangaunak kan theimi tuah tla kha Sia Cung Ngai nih tla kha a sim zo i, ziang tluk tiang kan miphun pawl, kan mi kan sa pawl ral ṭih i tlan lawng si loin neih le siah hmuahhmuah hi lak theih a si lo. Tu hi nai sin hinah kan ram nuam ah kan um hmanh ah kha inn hmun dang inn kan va thawn i, inn pakhat kan va thawn ding hmanh ah kha kan thilri thiar ding hi a har hmasa. Cuvek thotho in tu ah tla cu ral tlan an si tikah anmah i pum par i a ummi hni le puan le ei cop ding maw? Cu hmanh ah thinphang i tlanmi tla cu ziang hmanh keng man caan hmanh hi an va nei lo ding i, cu tikah ziang tluk tiang si an ṭul ding timi, kum mino tete pawl cu ṭha lei bar aw maw? Kanmah kum upa lam pawl, nauhak no neimi, hnoifawh nei laimi, pumpi thawn a simi pawl, cumi dam lo si bet lai pawl hrangah cu ziang tluk tiang a har ding timi kha kan sikkuyin men hnik ding i maw? Ziang ka ti ding, ka mitthlam in ka suai menmen mi ah hmanh ah khan har hi ka ti tuk i, tu ah kan background ah kha a rak lang i, ziang tluk tiang an har ding maw? Ruah sur laifangte si, kan ram kan thei. Ruahti tam zat laifangte si, hinah kanmah kan umnak hmanah ruahti tam nawn sele cu mi dam lo hrangah tla cu ruahti malte in ngah hmanah hi kan nat hi a pawt sal, kan dam lo sinsin tivek a si bet thawn in, ziang kan ti ding, harsatnak phunphun a um ding i. Asinain ka sim duhmi cu cumi harsatnak a ummi parah kha in bawm theitu ding cu zo a si ti le cu a nungmi Pathian hi number one a si timi kha kan hngilh lo dingah ka duh. Cun kap hnih in ka sim ding i, hinah lam i peknak lam ding pawl le khinah lam i a rak dongsawngtu ding pawl nih tla ka sim duhmi sawn cu number one ah kan hmio lin ding mi cu hinai a ummi tla seh, khinai harsa tuarmi tla seh, number one kan hmio lin ding mi, kan ruahsan ding mi cu a nungmi Pathian hi number one ah sisehla, kan au ding mi hi minung hnenah si loin kan Pa kan Pathian hnenah au hna thiam uh sila. Cun kan ṭul kan sammi a tesikin minung nih a tuat la kha an sim rero zo, kan hruaitu pawl nih. Ziang si an ṭul bikmi, ziang si timi hi a tesikin kha an va thei ban lo ding. A theitu hi a nungmi Pathian lawng si. In sersiamtu pa lawng a si. Khuina an um ti in cuan ringringtu, van ihsin in zoh ringringtu, a nungmi Pathian kan neimi, cumi a nungmi Pathian nih hi a fale pawl hi khuina kan thleng le tla, zonzaih kan tuar le tla, in rak hmu ringringmi Pathian kan nei timi khi kan hngilh lo dingah ka duh nasa. Ziang tik lai caan ah tla nan au aw thei lo khop in ka hna a set lo titu pa Pathian kan nei timi tla kan hngilh lo ding i, nanmah bawm thei lo khop in tla ka kut a tawi lo a ti. Nanmah bawm dingin hi ka kut za ka zam ringring a ti maw, ka kut hi ka zam ringring. Kawl ṭong in cu let san dawmui a ti. Hi ti rori in ka san, san a ti maw? San timi cu ti rori in hi ka pharh a ti. Nanmah bawm dingah hin ready in ka um ring ti si. Curuangah tu nih ah kan biakmi Pathian hi kan hngilh lo pei uh. Cun hinah tangka khuan ding timi ah tla hi Pa Pathian nih kan thinlung sungah zaangfahnak thinlung le lainatnak thinlung kan nei lo le pek theih belhbelh si lo. Hrekkhat pawl nih online ihsin tla Pathian thuthangṭha an sim, ziang tivek pawl an sim tikah kan lian lo le cu mi kan bawm thei lo an ti. Asinain tangka bank ah tangka thawngin tingin nei hman awla siannak thinlung na nei lo le piakhat hman na pek siang cuang lo ding. Inn le lo ṭhaṭha nei aw, mawṭaka ṭhaṭha nei awla Bawipa hnen ihsin hinah thinlung ah zaangfahnak, siannak thinlung kan nei lo le mi bawm theih a si cuang lo. Number one ah kan theih dingmi cu Pathian kan rinsan ding, a pahnihnak ah peknak timi hi kanmah minung lam in a si lo i, Pathian nih a rak thawkmi si. A fapa neih sun siang zet in rak pek i, Rom a tumpi, cumi te cu vun siar ta lawk ka duh i, Rom a tumpi 8 maw, Rom a tumpi 8 a fate 32nak ah khan ziang tin a ti ti le cu, sorry maw, phone in ka zoh lo si le malte ka mit kha zan ah kha cu khua ka hmu thei lo i, khakha in rak thei thiam ding i, Rom a tumpi 8 a fate 30 2nak ah ziang a ti ti le cu, in dodaltu cu Pathian a si lo, a fapa neih sun hmanh zuah lo in kan zate hrangah in pe zo a ti. Amah i fapa rori hmanh in pek a si ahcun thil dangdang khal a lak in in pe lo ding maw ti kha. Curuang tu nih a peknak timi zo nih a thawk ti le cu, atu i kan hmio rero mi, kan ruahsan rero mi, a nungmi Pathian thotho nih hi hmasa a fapa neih sun in pek si cu. Cumi a fapa neih sun in pekmi thawn pehpar in thil dangte in pek thei lo pei maw ti. Curuangah tuni ah harsatnak tuar rerotu pawl tla hinah ihsin a rak ngaisuntu nan um a si sile, tha ka lo pek duh ngai mi cu ziang a si ti le cu, kan biakmi kan Pathian hi a nung Pathian a si hi. Ziangtik lai caan ah tla kan thlacam aw hi in ngaisak ringringtu le in ruat ringringtu pa a si timi hi kan hngilh lo dingah ka duh. Cuvek thotho in hinah lamsai i siannak in a pek theitu ding pawl hrang ah tla kan theih ringring mi ah cu Bawipa nih nangmah hnenah hmanah freely in, ziang ka ti ding, man nei, man um lo rori in ziangkim a lo pek a si sile, na unaupi a harsa mi pawl ngaihtuah lo in um lo ding hi. Bawipa nih Dan Peksalnak ah tampi kan vun siar le kan hmuh vivo ding i na unau pawl i an lo au aw, zianghman siar lo in na um a si sile cu a ti. 9nak karlak te kan siar a si sile, na kut na thup i kau zat in na kut na samh lo i bawm duh lo in na um a si ahcun ti rori si. Curuangah tangka hi neih ruangah pek a si lo i sian ruangah pek a si i zaangfah duhdawtnak nei le lawngah pek thei a si i curuangah kan thinlung ah Bawipa i duhdawtnak, Bawipa i a sersiam mi pawl harsa, na unau pawl harsa mi kan theimi rori hi hnaset kan tun lo ding khi a thupi i kan kut sup lo ding tla hi Bawipa i duhmi a si. Bawipa nih dan in pek salmi ah, dan pek salmi a hleice in dan menmen a tuah lo i ram nuam ah ka lo pekmi ram nuam ah nan thleng tikah na unaupi a ti, Israel pawl hnenah a cahmi cu na Israel pi pawl a ti. Kannih cu tuni ah Bawipa nih in ti sehla cu na Laimi miphunpi, na miphunpi pawl, na Chin miphunpi pawl a harsami kha zoh liam men hlah aw a tinak kha si. Curuangah duhdawtmi unau, tuni ah kanmah tein kan ruat dingmi ah Bawipa nih pek ding in timi cu zat pek aw tinak tla um cuang lo. Bawipa nih siannak in na thinlung i a ummi zat pek ding a lo timi kha siang zat in na vun pek a si le Bawipa cu, yang ka ti ding, lehrul saltu Pathian a si maw? Luk a tumpi 6 a fate 37, 8 karlak te kha ka vun siar sal ding i cumi ah yang a ti ti le cu, mi na soisel a si sele cu a ti. Nangmah tla hi soisel in na um ve ding. Soisel hlah aw a ti. Cuti a si se cu nang kha soisel na tuar ve lo ding a ti. Tabaw cu yang si a sim duhmi, mi parih thil ṭha na tuah a si sele, na parah thil ṭha tuah in a um ve sal ding. Mi na pek a si sele cu pek in na um ve sal ding. A tanglam ah kan vun siar vivo a si sele maw? Midang na ngaithiam theih a si sele, nangmah cu ngaithiam in na um ve ding a ti. Na ngaithiam lo se cu ngaithiam lo in na um ve ding. Bawipa i ṭongkam hi cu a mak ka ti tuk so ka maw? Khi mi cu Khrih, Jesuh Khrih rori a ṭongmi pawl a si. Cun yang a ti ti cu midang thil na ṭhen a si sele, nangmah tla thil ṭha pek sal in na um ding a ti. Asinain thil ṭha duh men ruangah cu mi pawl nih in bawm sal thei ding timi ruatnak thawn cu va bawm hlah a ti lala cu. Caan tampi cu mi hnen ihsin ka ngah sal thei ding timi nak hnen lawngah pek ding kan si lo tinak a si. Amah Pathian hnen sawn in Bawipa nih na pek ruangah na sung lo ding. Bawipa cu guarantee tu a si. Give and you will be given a ti. Pek aw, na pek a si se cu nangmah kha pek in na um sal ding. Curuangah tuni ah Pathian i ṭongkam hi cu a mak hi ka ti ṭheo maw, ka uar tuk. James a dungthluntu pa, James a naupa James nih ziangtin cakuat a rak ngan ti le cu ka uar zat. Anih cu a u a rak let khan thei lomi pa rak si ve ko. Sinan a u hi a nungmi Pathian a si, Pathian Fapa taktak a si, thihnak neh in a thosaltu pa a si ti a vun fiang ve ten cun ziaza lam ah siseh, a upa i Jesuh Khrih i a tuahmi vek cekci i tuah duh pa a si. Curuangah James a tumpi, a cakuat tumpi 2nak a fate 16nak ah ziang a ti ti le cu, na unau khuasikmi na hmu a si sile cu, va lum aw tin na kaa lawng in ti hlah aw, thluasuah pek men in lum aw ti, a lumnak ding na pek lo a si sile, ziangtin khua lum thei ding a ti. Curuangah na duhdawtnak na langter dingmi ah cu fiang takin kha an ṭulmi kha bawm aw a ti duhnak si. Lettuih na hmang ding. Ka zum, ka ti thei ti menmen in kha zumnak men lawng kha ngah lo ih tuahsernak a tel lo a si le cu, thlarau um lomi pumpi a thi vekin tuahsernak um lomi zumnak cu a thimi zumnak a si ti bak rori in ani cu a tang mai si cu. Caan tampi ah kan kaa nih cu olthai tein a cutin e, khatin e, a liang maluang in kha ṭong kan hmang zat ih, a si nan ṭak keh lettuih ah kan tuah lomi tampi a um si cu. Curuang Bawipa nih cu kan thinlung a zoh vekin kan tuahsernak tla kha in zoh ringring a si timi tla kha fiang tein kan theihnak ding hrangah a thupi zat ih. Cun, Matthai sung thotho ah ziang a ti ti le cu, nangmah parih tuahter na duh vekin ti, nangmah nih rak ing menmen aw la tuah. Harsatnak ah atu raltlan rero tu ka si tin nangmah le nangmah ruat aw men hnik aw la. Cumi ah hi ziang si kan ṭulmi, mi nih ziangtin si in tuahsak sehla kan duh ding timi kha nangmah le nangmah ruat aw ko la. Cuvek cekci in kha midang parah tla tuah ve aw ti. Cucu Matthai a tumpi 7 a fate 14 sungah Jesuh Khrih amah ku rengin a rak ṭong tami si. Midang nih na parih tuah seh ti na duh vek cekci in midang parah tuah ve aw ti si. Curuang tuni ah peknak thuhla lam le bawm dingnak thuhla lam pawl ka simmi a si ruangah atu dah chinchin ah tla mah lawng ngah duh ciamco ih, ziang ka ti ding, mah ih ṭang lawng huap rero ih umtu kan si lonak ding hrangah tla hi a thupi zatmi a si ih. Curuang atu ni ah Bawipa ih in tuahter duhmi, Bawipa ih dan in pek salmi cu pek uh ti si mai. Pek uh. Nan pek a si si le cu nanmah tla kha pekin nan um sal ko ding. Mifarah ti na theimi rori le harsa ti na theimi rori cu bawm aw. Na kut tawiter hlah aw, sup hlah aw. Iksiknak thinlung tla nei hlah aw. Tirhfaknak thinlung tla nei hlah aw ti rori hi Bawipa ih ṭongkam a si vekin tuni ah kan ram, kan miphun pawl harsatnak an tongmi hmuahhmuah parah Bawipa nih nang ram ṭha ah a lo umter ih lum tein na um ih, khuasik caan ah angki lum na hruk thei ih, khua sa kan ti le angki kan phoih lawng si loin, fan pawl ong in, air condition pawl ong in, duhtawk in kan duh duh pungsan in um theitu kan sinak kha langin, tuni ah na bank account ah ziangzat a si a um timi hnakin ziangzat si na pek thei, siannak thinlung ziangzat si na nei timi kha Bawipa nih cu a zoh ringring timi tla kha kan thinlung ah kan ruat ding ih, nuhmei nu te nih biakinn sungah a ra ih tangka bawm sungah a hlu a ret tikah pia san pahnih te a rak ret si cu. A dang pawl kha milian pawl an ra ih dippi pin tangka cu bur, bur, bur tin an bulh. Tampipi kha bung, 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 bung tiah awn ko in tla an thlak ciamco ko nain Jesuh Khrih nih a ra pektu pawl hmuahhmuah a rak cuan rero, rak cuan rero tikah ziang a ti. E, khi nuhmei nu pekmi kha a tam bik a ti. Ziangah tangka san pahnih te a pekmi cu ziangah a tampi a ti Bawipa nih. လက်ကျန်ကို ကြည့်သော ဘုရား။ A tangmi ziangzat a nei timi zohtu pa a si. Na bank account ah ziangzat a tang, na neih le na siah ah ziangzat si a tang lai. Bawipa nih cumi hmuahhmuah a hmu thluh. Curuang atu ni ah nangmah nih, a hrekkhat pawl ih caan tampi cu ka taihkhannak cu a si cuang lo nain, duhdawt zat in ka sim duhmi cu, ငါတို့ မချမ်းသာရင် သူတစ်ပါးကို မကူနိုင် ညီနိုင်ဘူး tin an ṭong ringring mi kha. Kei cu ka accept thei lo. ကိုယ်ချမ်းသာမှ ကိုယ်ပေးမယ်ဆိုရင် a liantu tam tuk an um. Cumi pawl in pek cuang lo pi. Harsa ko na cingcing in mah ih ei dingmi sung ihsin a pektu pawl hi si Bawipa nih cumi kha si a tam tuk a pek a ti men. Nuhmei nu ih pia san pahnih a tam a timi kha cumi si. Curuang tuni ah duhdawtmi unau pawl, kan bank account ah ziangzat si um timi a theitu bik cu nangmah le Pathian lawng a si. Curuangah tuni ah siang zat in kan pek pei. Cun ka ṭong ringring mi, ka fate hnenah tla ka ṭong ringring mi ziang si ti le cu unau harsa tangka an ṭul sam te in rak dil tikah ziang ka ti ngai ti le cu ka fa, na neih zat te pek aw. An bawm ṭul laifang te ah na bawmmi hi a sunglawi tukmi si. A tam na bawm thei le tla, a mal na bawm thei le tla, na unau pawl an ṭul laifang te pia khat pia hnih na bawmmi hi tettet sa a si. An ṭul nawn lo tikah cu bawm tum rero tla, an ṭul nawn lo, bawm a ṭul nawn lo ding. ka ti ṭheu, ka fate tla ka rak sim ṭheumi kha cumi si. Curuangah keimah kureng tla a ṭat nai sung ka bawm theimi, keimah ih level in ka tuah theimi zat hi tuah ka tum bikmi khi si vek thotho vekin tu ni ah forhfial ka lo duh ngaimi cu ziang si tile cu, ziangzat na nei ih ziangzat si na pek thei timi hnakin, Bawipa ih na thinlung ih a lo hnuksawmmi zat hi, na ih zaangfahnak thinlung la neih zat, an ṭul lai fang te ih kan bawm thei dingmi kha a thupi zetmi si. Caan tampi cu hiti vekin kan rak au tikah hivek, nainganye, Pathian hnaṭuan ne nainganye an tuah e. Nainganye tuah ding an si lo e, Pathian hnaṭuan pawl cu Pathian thu lawng sim hai seh tiin tla caan tampi cu in rak buaiphantu tla tampi an um ko nain. It's okay. Ziang kan tuah timi hi Pathian le kanmah karlak ah a theitu bik si ruangah tu ni ah tha ka lo pek duh ngai. Zofa tla kan si si le. Kan hnakin, ziang ka ti ding, nasa zetin tang ih hna nan ṭuannak parah ka lo proud ngai tuk ih. Hivek a ṭuantu um hla sela. Ka bawm duh ti le te khui ah si kan bawm ding. Hlanlai ah. Tuzan hi Pu Sui Cong te a rak ngai ngah maw ngai ngah lo ka thei lo ih. Kan Pu Sui Cong hi ziang a rak ti tile cu, himi kanmah, Himi kan, ziang lo, kan ram hiti ah buai rero thok lai ah. Bawmnak kha khuinah si kan bawm thei ding? Khuitin kan tuah le khuitin kan bawm thei ding? Kanmah tein kuat ding tile khui si kan kuat ding le kan thei fawn lo ti ah a rak buai rero si cu. Kha, cumi cu hnuksawmhmu a nei ruangah, pek a duh tuk lawmlam ruangah khuinah ka pek ding ti rori kha. Nangmah cu na hawl thei sawn ding in ti. Oi, kei cu hawl thei lo sawn nan. Ziang ka ti ding hina. Kan naunu Lucy kha rak biak le ola, Moi kha rak biak le ola. Amah sawn nih kha ziangkim a lo tawrpi thei ding ka rak ti. Cutin tu ah usaunghmu, Hiti vekin kan nau le pawl nih hiti vekin usaunghmu nan vun nei tikah, mi pawl nih khuinah kan pek ding ti a thei lotu pawl hrangah bawm theinak, a sur a bur in pek theinak dinhmun ah kha a ra suak tikah, Kei cu ka lo proud ngai tuk timi tla kha Pathian hmin in, Pa Pathian nih tla a let a let in hiti vek ih tawlreltu pawl hmuahhmuah parah tla Bawipa nih a tharin thluasuah lo pek hai sela. Mangbang zazat in hi hnakin mi a bawm theitu kan si sinsin theinak ding hrangah tla, Kan zate parah Pa Pathian nih a tharin thluasuahnak in run pek sak hram ko seh. Midang parih thil ṭha na tuahmi hi na hnenah Bawipa nih lehrul in a lo pek ding. Na ṭulsam caan ah anmah hnen in na ngah lo ding nain midang hnen ihsin Bawipa nih a lo tumtah sak sal ding timi te tawn thazaang ka lo pek duh ngai ih kan zate parah Pa Pathian nih a tharin thluasuahnak in run pek sak hram ko seh. Ka lungawi. Sayama Mary, na parah tampi lungawinak kan nei ti kha run sim ka duh.